السلام علیکم دوستو، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ تساں ݙیہدے پئے وے عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ۔ جیویں کہ کل والی ویڈیو دے وچ میں تہاکوں ݙسا ہئی کہ گول کیا ہوندن، گول دے بارے یا ٹارگٹ دے بارے یا منزل مقصود دے بارے میں ڳالھ کیتی ہئی۔ تے میں تہاݙے نال وعدہ کیتا ہئی کہ میں اڳلی ویڈیو دے وچ تہاکوں ݙسیساں کہ تساں اپݨے گول کوں کیویں انجام پا سڳدے ہو، کیویں حاصل کر سڳدے ہو۔ تے آؤ اڄ ڳالھ مہاڑ کریندے ہیں کہ اپݨے گول کوں اچیو کیویں کرنا ہے۔ انڈین ہک موٹیویشن سپیکر ہے، سونا شرما اوندا ناں ہے، جیندے کولوں میں انسپائر تھی کے اے موٹیویشن سٹارٹ کیتی۔ او آہدا ہے کہ میں گھر آیا ڈگری کر کے تے میں آ کے اپݨے والد صاحب کوں ݙسیا کہ بابا جی میں اڄ ڈگری کمپلیٹ کر گھدی ہے۔ او آہدا ہے کہ میݙے پیو نے میکوں آکھیا کہ 5 لکھ روپے دا ساݙے تے قرضہ ہے تے اے جناب ہوݨیں نے ادا کرنا ہے۔ آہدے ڈے فرسٹ توں ہی میں مقروض تھی ڳیا تے قرضے تلے دب ڳیا۔ آہدے ساݙا ہک انکل ہئی جیڑھا کہ ٻاہرلے ملک رہندا ہئی، او اتفاق دے نال انڈیا آیا ودا ہئی۔ آہدے میں کال کیتی اس نوں، میں کہا انکل جی میں تہاݙے نال ملنا چاہنداں اور بڑا ضروری ہے میݙا تہاݙے نال ملنا۔ اوں آکھیا جی میں ایئرپورٹ والے پاسے روانہ ہاں تے میݙے کولوں کجھ ٹائم ہے، تساں ایئرپورٹ تے آ ونڄو تے میں تہاکوں سمجھا ݙینداں۔ آہدے میں ایئرپورٹ تے پہنچا تے میں ونڄ کے اپݨے انکل کوں ملا تے میں آکھیا سر میں پیسے کماوݨا چاہنداں۔ اوں آکھیا کتنے پیسے کماوݨا چاہندے؟ میں آکھیا ڈھیر سارے پیسے کماوݨا چاہنداں۔ اوں میݙے کول پچھیا کہ اپݨا گول چا وا، تیݙا گول کیا ہے؟ میں آکھیا سر گول تاں میݙے کول کوئی کونی۔ اوں آکھیا اگر کار وچ پیا ہے تاں کار وچ چا۔ میں آہدا نہیں سر، میݙے کول کار دے وچ وی کونی۔ اوں آکھیا اگر تیݙے کول گھر گول پیا ہے اپݨا، جیڑھا تیں گول لکھا ہے، جیڑھا تیں ٹارگٹ سیٹ کیتا ہے، او چا وا۔ اوں آکھیا جی میݙے کول کوئی نہیں۔ او آہدا ہے کہ بھئی میکوں میݙے انکل نے آکھیا ہے کہ تساں اڄ توں پہلے اپݨا گول سیٹ کرو، وت اوندے واسطے ایفرٹ کرو۔ او آہدا ہے کہ میں اتھوں موٹیویٹ تھی کے میں لکھا ہے کہ 2013 دے وچ میں سینٹرو گاڑی گھنݨی ہے اور میں اتھوں بازار وچ ونڄ کے ہک وݙا سارا پوسٹر خرید کیتا ہے اور اوکوں میں آ کے اپݨے بیڈ روم دی دیوار نال چپکا ݙتا ہے۔ ڳالھ بڑی مزیدار ہے دوستو، تساں ایں موٹیویشن جیڑھی سٹوری ہے ایکوں سݨ کے ضرور موٹیویٹ تھیسو۔ آہدا ہے کہ میں اوکوں دیوار دے نال چپکا ݙتا ہے تے میں روزانہ جیڑھے صبح اٹھدا ہاں میں تے میݙی نگاہ اوں سینٹرو دی تصویر تے پوندا ہئی اور اوں تے میں ڈیٹ لکھ ݙتی ہئی کہ میں ایکوں ہک سال دے اندر اندر سینٹرو گھنݨی ہے۔ او آہدا ہک ݙوجھا موٹیویشن دا طریقہ اے ہے کہ کہیں گول کوں اچیو کرݨ واسطے تساں اپݨے دوستاں کوں، تساں اپݨے رشتہ داراں کوں ݙس ݙیو ونڄ کے کہ بھئی میں کار گھندا پیاں، تاکہ شریک تہاکوں گھروں ٻاہر ہی نہ نکلݨ ݙیون۔ جݙوں نکلو تساں، ساراں توں پہلے آکھن ہاں بھائی کار کتھاں تیری؟ او آہدے اتنا تہاکوں زچ کر ݙیون کہ تساں کم کرݨ تے مجبور تھی ونڄو، تساں اپݨے گول کوں اچیو کرݨ واسطے مجبور تھی ونڄو۔ او آہدے کہ ٹھیک ہک سال دے بعد میں اپݨی مرضی دی گاڑی سینٹرو گھدی۔ سینٹرو گھن کے او آہدے بھئی میں بازار آیا، میں اتھوں آ کے ہک وݙا پوسٹر خرید کیتا کہ میں ہک سال دے بعد سیوک گھنݨی ہے۔ آہدے جیڑھے ویلے میں پوسٹر آ کے گھر لایا تے میݙے والد صاحب نے آ کے ݙٹھا، اوں آکھے اے کیا ہے؟ تے میں اوکوں آکھیا کہ میݙا نیکسٹ گول جیڑھا ہے او ایہو پوسٹر ہے، میں وݙی گاڑی گھنݨی ہے، سیوک گھنݨی ہے۔ آہدے میں بڑا حیران تھیا کہ میݙے پیو نے میکوں آکھیا ہے کہ بھئی اگر پوسٹر لاوݨ دے نال وݙی گاڑی آ ویندی ہے تاں وت تساں جہاز دا پوسٹر کیوں نہیں لیندے؟ آہدے بابا، وقت دے نال نال آہستہ آہستہ چیزاں وݙیاں تھیندیاں ہن تے انشاءاللہ او ݙینہہ دور کوئی نہیں جیڑھے ݙیہاڑے میں اس توں وی وݙا پوسٹر لیساں۔ او آہدے کہ میں اپݨی تگ و دو محنت جاری رکھی۔ اپݨا جیڑھا میݙا گول، سیکنڈ گول ہئی، او ہئی کہ میں ہونڈا سیوک گھنݨی ہے۔ او آہدے میں ٹھیک ٹارگٹ توں 3 مہینے پہلے ہونڈا سیوک گھدی ہے۔ آہدے ہونڈا سیوک جݙے میں گھن کے آیاں تے میݙے پیو نے میݙی کار ݙٹھی ہے تے ساراں توں پہلے اوں میݙے نال جیڑھا سوال کیتا ہے، اوں آکھے بیٹا اڳلا پوسٹر کیڑھی شے دا گھن کے آئے؟ میں آکھے سر بابا جی میں مرسڈیز دا ہک پوسٹر گھن کے آیاں۔ او اس توں وی وݙی گاڑی ہے بابا۔ آہدے ول میں جناب مرسڈیز تے ورک کرݨا شروع کر ݙتا۔ میں محنت ودھا ݙتی۔ میں سٹرگل کرݨی شروع کر ݙتی۔ آہدے ٹھیک ہک سال دے بعد میں مرسڈیز گھن گھدی۔ جیڑھے ویلے میں بابے کوں ڈرائیو تے گھن کے ڳیا تے پیو میݙے کول ولا پچھا کہ بیٹا مرسڈیز توں بعد ہݨ کیڑھی چیز دا پوسٹر گھن کے آئیں؟ میں آکھیا بابا ہݨ پوسٹر میں اپݨا گھر گھنساں۔ اتنا وݙا گھر ہوسی، اوندیاں اتنیاں اتنیاں دیواراں ہوسن، اتنے رقبے دے وچ ہوسی اور اتنا وݙا اوندا صحن ہوسی، اتنا اوندے وچ باغیچہ ہوسی۔ اوندا نقشہ بݨا کے میں کل پوسٹر دی شکل وچ اپݨی دیوار تے لا ݙیساں۔ او آہدے ٹھیک ہک سال دے بعد میں اپݨا اوندے نال دا گھر بݨایا جیندے نال دا میں خواب ݙٹھا ہئی، جیندے نال دا میں ٹارگٹ سیٹ کیتا ہئی۔ اگر تساں کوئی چیز بݨنا چاہندے وے، اپݨا ٹارگٹ گھنو اور او چیز اپݨے معاشرے دے وچ، اپݨے رشتہ داراں دے وچ، اپݨے دوستاں دے وچ ݙسو کہ میں فلانی شے گھندا پیاں ہک سال دے اندر اندر، تاکہ لوگ تہاکوں رستہ نہ گھنݨ ݙیون۔ تہاݙے رستہ تے کھڑے ہوون کہ ہاں بھئی تیں کار گھنݨی ہئی، تیں کار کیوں نہیں گھدی؟ تیں فلانی شے گھنݨی ہئی، تیں کیوں نہیں گھدی؟ تاکہ تہاکوں لوگ اپݨے ٹارگٹ اچیو کرݨ واسطے مجبور کرن۔ دوستو، میں امید کرینداں کہ ایں موٹیویشن نال جیڑھی کہ ساݙے موٹیویشنل سپیکر نے اپݨی ہک روداد سݨائی ہے، ایندے نال تہاکوں کافی حد تک رہنمائی مل ڳئی ہوسی کہ اپݨے گول کوں کیویں سیٹ کرنا ہے۔ ساراں توں پہلے او آہدا ہے کہ اپݨے مائنڈ دے وچ سیٹ کرو۔ اس توں بعد ہک پوسٹر بݨاؤ۔ اوندے تے ڈیٹ مینشن کرو کہ اینڈ ڈیٹ اے کہ میں فلاں ڈیٹ تک ایں کم کوں پایہ تکمیل تک پہنچاوݨا ہے۔ جیڑھے ویلے اوکوں تساں ٹارگٹ سیٹ کریسو، جیڑھے ویلے اوندے بارے سوچݨا شروع کریسو، اللہ پاک اوندے واسطے رستے کھول ݙیسی اور تہاݙے واسطے آسانیاں پیدا کر ݙیسی اور او ݙینہہ دور کائناں ہوسن جیڑھے ݙیہاڑے تساں اپݨے گول کوں اچیو کر گھنسو۔ اور میں امید کرینداں کہ میݙی اے ویڈیو تساکوں اچھی لڳی ہوسی اور ہو سکے تاں ساݙے چینل کوں ضرور سبسکرائب کریسو تے بیل آئیکن دا بٹن وی دبا ݙیسو تاکہ ہر نویں آوݨ والی ویڈیو تہاکوں بروقت ملدی رہ ونڄے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔